ሰኒ ሞያም ወሰኒ ጻብሓም ሐይሳም መተንስየትና ናይ ዮም ፈጅር በርናምጅና እግል ነአንብት፣ አዜ ዲብ ተፋሲል አክባር እግል ንትዐዴ። ረኢስ ኢሰያስ አፍወርቂ እብ ክሱስለ ዲብ በይሩት ልብናን ለሳደፋ ዲብ አዳም ወማል ደማር ክብድት ለአጅራ እንፍጃር ዲብ ሸዐብ ወሕኩመት ልብናን ዲብ እሊ ወክድ ስዱድ ናይ ሸዐብ ወሕኩመት ኤሪትርያ ልእከት ተእይድ ወምስንዮት ነድአ። ረኢስ ኢሰያስ ዲብ ልእከቱ እግል ዓኢላትላም እበ ለተአስፍ ብቆት አርወሐቶም ለሐግለው ኤማን ወሰብር ለሀበኩም ቤለ። እት መሽሮዕ ሐርስ ገርሰት ክም ክፋል ናይላ ገብእ ለሀላ ለትፈናተ ወራታት ሐርስ፣ ሕስር ውቁል እንደ ተሀየበዩ ልትሸቀ ዲብ ለሀላ ገማል ፍሬታት ለተአትናይት ፍገሪት ክምሰል ትረከበት ምኑ፣ መመቅርሓይ ሽቅል ናይላ መሽሮዕ ሐበራ። ተፋሲሉ ምን መንሱር ዐስማን። መስኡል ገማል ፍሬታት ወአዝረአት አሰይድ ዮሴፍ ሀይለ እተ ሀበየ ሐብሬ፣ ወራታት ናይለ መሽሩዕ እት ገማል ናይ ሙስም አዝረአት፣ ሐርስ ከረም፣ ገማል ሐምለ ወፍሬታት፣ ክምሰልሁመ ርዝቅ ሐይዋን ክም ረክዝ፣ እብ መርሐለት መርሐለቱ ህዬ ተቅይር ሰኒ ለአርአ ክም ሀለ ሸርሐ። እብ ፍንቱይ እት ገማል ሐምለ ወፍሬታት እበ ትትረከብ ለህሌት ፍገሪት ሰኔት፣ እት ክል ሰነት ማንጉስ ወአራንሺ ዐቦት እት ለአርአ መጽእ ክም ሀላ፣ ክምሰልሁመ ግሬን፣ ተመር፣ ባባዮ ወሌሙን ህዬ እት ደረጀት ሰኔት ክም ሀላ ወደሐ። እብ ትሉሉይ እብ አሳስ ለገብአ ብሑስ ምህነት ወድራሳት፣ ምስለ ድዋራት ለህይ ለናስብ አጅናስ ዝረአት ሐምሌ ወፍሬታት ክም ተሐፈዛ ለሐበረ መስኡል መሽሩዕ ገርሰት አሰይድ አሚነ ተስፋሚካኤል እብ ጀሀቱ፣ ዲበ ሰኒ ክም ፈሩ ለተአከደ አጅናስ ዝረአት ሰኒ ልትሸቀ ክም ሀላ እት ለሐብር ህዬ፣ ከረም ዮም ዓመት ቅያስ 2000 ሄክታር እንዴ ትገልገለ እግል ልትሐረስ ዱሉይ ክም ሀላ አብርሀ። አሰይድ አሚነ ደንጎበ ወራታት ሐርስ እብ ዓመት፣ ገማል ፍሬታት ህዬ እብ ፍንቱይ፣ ፍገሪት ሰኔት ትትረከብ ምኑ ምንመ ተሀሌ፣ መሕገዝ ጣቀት እንዴ ትባልሐ፣ ለሔሰ እተይ ለልትረከብ እበ አርደት እግል አጥፍሖት ልትባሰር ክም ሀላ አፍሀማ። መሽሩዕ ሐርስ ገርሰት እት ምዴርየት ገሉጅ ምተሐት ከዛን ገርሰት ልትሐረስ ለሀለ አካል ፍሬታት፣ ሐምሌ ወእንሱስ ንዋይ ለሸምል መሽሩዕ ሐርስ ጥዉር ቱ። ዲብ አቅሊም ግብለት በሐር ቀያሕ ከደማት ሕክምነ አንያብ ወበቃዐት አዳም ወአላት እግል አደቃብ ወጠወሮት ልትከደም ክምሰል ሀላ ዲብ እስብዳልየት ዐሰብ በዐል መቅደረት ሕክምነ አንያብ ዶክቶር ሙሴ ዐቅባይ ሐበረ። ዶክቶር ሙሴ እግል ኤሬና ዲብ ለሀበያ ሐብሬ ነወኮት አንያብ፣ ክምሰሌሁማ ጸሪብ ዐከር፣ ራቀቦት በቂል አንያብ ወዐቦት ዓጭሞታት፣ ነጋዳት ወገጥለ ከምክም ከደማት ክምሰል ለሀይቦ ዲብ ሸርሕ፣ ዲብ ዐደድ ሰብ መቅደረት ዓፍየት ጋብእ እግሎም ለሀላ ወሰክ አዳም እት ሽቅሎም ተረት ዐባይ ክምሰል ተሀሌ እግሉ ወድሐ። እት ረአሳ ለልትሀየብ ከደማት ፈሀም መጅተማዕ ዲብ ነዳፈት አፍ ወአንያብ ክምሰሌሁመ አስባብ አምራድ አንያብ ወአብሳር ራቀቦቱ ለከስስ ተዕቢአት ወደርስ እግል ደረሰ ወብዕዳም መዋጥኒን ክምሰል ልትሀየብመ ሸርሐ። ዶክቶር ሙሴ ዲብ ደንጎባ ለለትሐዘ መሻቀይ ኩሉ ክምሰል ተመ እግሎም ወከደማት መልእ አንያብ እግል ለሀቦ ዱልያም ክምሰል ህለው አከደ። መትነፋዕት እብ ጀህቶም ዲብ እስብዳልየት ዐሰብ ረኩብ ለህለው ከደማት ዓፍየት አንያብ ምና ለልትዑብ ለዐለው መሻዊር ወከሳር ማል ወወቅት ክምሰል ለአነግፎም ዲብ ለሐብሮ፣ ከደማት መልእ አንያብ እህትማም ውቁል እግል ልትሀየቡ ወልትሻፈግ እግሎም አትፋቀደው። ዲብ ምዴርየት ዐረዛ ምስል ሒን ከረም ሕማም ጽጋዕ እግል ልትርኤ ሰበት ቀድር እግል ጋብሆቱ ዲብ 20 ደገጊት ሐናኒት ለቀትል ስም ትረሸሻ። እለ እብ ውዛረት ዓፍየት እንደ ትነዘመት ምን ዮም 13 ወርሕ ሰቦዕ እግል 20 ምዔላት ለአተላሌት ፊራሮ ረሽረሾት ስም ሐናኒት እብ ወካይል ዓፍየት ደገጊት እንደ ትትመራሕ ዲብ አግዳም መሓዛት ዲብላ ለህለያም ደገጊት፣ ገዛ ድንጉር፣ ሐንጸጻ፣ ደረስ፣ ደረላሴ፣ ክምሰሌሁመ ዐድ ደባል፣ ዐዲ ወሰክ፣ ዐዲ ንፋስ፣ ዐዲ ጸዕዲ ወማይ ድማ ለገብአት ተ። ዲብለ ፊራሮ 6177 ቤት ሐናኒት ለቀትል ስም ክምሰል ትረሸሸ ዲበን ዲብ ለሐብር በዐል መቅደረት ዓፍየት መጅተማዕ ዲበ ምዴርየት ሻብ ዐንዶም ተዕዛዝ፣ ሸዐብ ሐናኒት ለትትፈረ ዲቡ ጫድቅ ወሕፍር ማይ ዲብ ዳፈኖት ዶሩ እግል ልቀድም ትፋነ። እት ምዴርየት ጸሮና እላ ለትመስል ፊራሮ አብደዮ ጫጮት እብ ረሽረሾት ስም እተ ለሐልፈያ እሌላት ጋብአት ክምሰል ዐለት ለልዘከር ቱ። ዲብለ ትፈናተ ድዋራት ከነዳ ለነብሮ ኤሪትርይን ሰንዱቅ መጋብሀት ኮቪድ-19 እግል ረዘቆት ለአንበተው ተበረዓት 880,000 ዶላር ከነዳ ክምሰል በጽሐ ምን ቆንስል ዓም ኤሪትርያ ዲብ ቶሮንቶ ለበጽሐተነ ሐብሬ ትወድሕ። ተፋሲሉ ምን አድም ሳልሕ አብ ሐሪሽ። እትለ ትፈናተየ ድዋራት ከናዳ ለነብሮ ኤረትርይን፣ ሰንዱቅ ጋብሆት ኮቪድ-19 እግል ረዘቆት ለአንበተወ ተበረዓት፣ 880,000 ዶላር ከናዳ ክምሰል በጽሐ፣ ምን ዕሙማይት ቆንስልየት ኤረትርያ ዲብ ቶሮንቶ ለበጽሐተነ ሐብሬ ትወዴሕ። ለመዋጥኒን እት ረአስላ ቀደም እለ ለአትፋገረወ 775,000፣ እትለን እሌላት ጎና፣ 105,000 ዶላር ከናዳ ክምሰል ትበርዐው፣ ወለተበረዓት ለልተላሌ ክምሰልቱ ለሐብሬ እብ ተውሳክ ተፍህም። እብ አሳስ እሊ ዲብ ቶሮንቶ ለነብሮ ኤረትርይን 7575 ዶላር፣ እማት መዲነት ኦታዋ 4000 ዶላር፣ ሸባብ ሕድሪ መዲነት ኦታዋ 500 ዶላር፣ እት መዲነት ዊኒፔግ ለነብራ ሕሱራት ኤረትርያት አንሳት 1060 ዶላር፣ እት ሞንትርያል ዐባይ ወድዋረ ለነብሮ መሕበር ኤረትርይን 1300 ዶላር፣ እት ሃሚልተን በርሊንግተን ለነብራ ሕሱራት ኤረትርያት አንሳትመ 1650 ዶላር፣ እት መዲነት ቫንኩቨር ወድዋረ ለነብራ ኤረትርያት ሕሱራት አንሳት ክምሰልሁመ እት መዲነት ቪክቶርያ ለነብራ 4480 ዶላር፣ እት ረጃይና ለነብሮ 1260 ዶላር፣ እት ለንደን ኦንታርዮ ለነብሮ 1200 ዶላር፣ ወዲብ ኤድመንተን ለነብሮ ህዬ 3900 ዶላር ከናዳ ብሩዓም ህለው። እምበል እሊመ እትለ ትፈናተ መዳይን ፈረንሳ፣ ዲብ አይቮሪኮስት ወሰኔጋል ለነብሮ ኤረትርይን ወአንፋር ሰፋረት ኤረትርያ ዲብ ፈረንሳ፣ 49,320 ዩሮ ብሩዓም ህለው። ኤረትርይን ስካን ፈረንሳ እተ መደት ሰልፎም እብለ አንበተዎ አትፋዝዖት መጋብሀት ኮሮና ቫይረስ እተ ዶሎም 1595 ዶላር እት ፉግራም ክምሰል ዐለው ለልትዘከር ቱ። እብ ጀህት ብዕደት ስካን ከነዳ አሰይድ ከሰተ ቃልአብ ወእሲቱ አሰይዳ ሙሉ ገብሩ፣ እት ማይ ድማ ለህላያ ቤቶም ለአጀረየ ምኖም ክልኤ ጼዋ ናይ ሰልሰለስ ወሬሕ፣ ዌርሰት ሐጂ ሐሰን መሐመድ ዲብ ገዘ ብርሃኑ እንዳ መሕረሻ እግል ሰማን ማትካርየት ናይ ክልክለ ወሬሕ፣ እት ስዊድን ለነብሮ አሰይድ አብርሃም ዮሐንስ ምስል እሲቱ አሰይዳ ጽገ ሀብተማርያም ዲብ ቲራቮሎ እግል ኦሮት ማትካርያይ ናይ ክልኦት ወሬሕ፣ ዲብ ስዊድን ለነብር አሰይድ ሰጊድ ገብረአብ ምስል እሲቱ አሰይዳ ለምለም በርሄ፣ እት አስመራ እግል ክልኤ ዓይለት ናይ ክልክሎት ወሬሕ፣ እት መዲነት ካስል ጀርመን ለነብሮ አሰይድ የማነ አብርሃ ምስል እሲቱ አሰይዳ ገነት ፍትዊ፣ ዲብ ደርዐንቶ እግል አርበዕ ጼዋ ናይ ክልክሎት ወሬሕ፣ እት መዲነት ካስል ለነብር አሰይድ ዮናስ የማኔ፣ ዲብ ደርዐንቶ እግል ክልኤ ጼዋ ናይ ክልክሎት ወሬሕ፣ ክምሰልሁመ ዲብ ጀርመን ለትነብር ዓይለት መርሑም ክዳኔ ይሕደጎ ምስል እሲቱ አሰይዳ ይሕደጋ ገብረ ምክኤል፣ ዲብ ማይ ጭሆት ወአርበዕተ አስመራ እግል ለህለው ማትካርየት ናይ ክልኦት ወሬሕ እጃር አብያት ሱምሓሞም ህለው። ዲብ ሐን ውዛረት ዐመል ወረዓየት እጅትማዕየት ልትራዔ ለጸንሐ ገዲም መናድል ገብረ ትንሳኤ ነጋሲ ጨጊር፣ እብ አመታ ይተአመረት ሕማም ዲብ ዮም 5 ወርሕ 8 በህለት ማሌ ዲብ 61 ሰነት ምን ዕምሩ አስተሸዳ። ሰነት 1975 ዲብ ቅዋት ተሕሪር አሸዕብየ ለትሓበራ ገዲም መናድል ገብረ ትንሳኤ ነጋሲ አስክ ሕርየት ኤሪትርያ እግል ሸዕቡ ወወጠኑ እብ በቃዐት ወመሰባል ለከድመ ምሔርባይ ቱ። ገዲም መናድል ገብረ ትንሳኤ በዐል ፈራዕ ወአብ ኦሮት ውላድ ቱ። ዐደት ቀብሩ ህዬ ማለ ምሴ ዮም 5 ወርሕ 7 ሰዓት 4 ዐለ ዐስር ዲብ መቅበረት ሹሀዳ አስመረ ገብአት። ፈሬዕ ውዛረት ዐመል ወረዓየት እጅትማዕየት አቅሊም ምግብ እብ እስትሽሃድ ገዲም መናድል ገብረ ትንሳኤ ነጋሲ ሐዘኑ ዲብ ሸሬሕ እግል ዓኢለቱ፣ ፈተቹ ወናይ ግድለ መልህያሙ ኤማን ወሰብር ለሀበኩም ቤላ። ሐይሳም መተንስየትና እግል እለ ሰዓት እለ ዱሉይ ለዐለ አክባር ዲብለ ተማም።